Yo, pada ne murta. Ma tini ju pakala. Ne tini padu. Ma, henka henka tu kari endala ma. Sumpa mi beri luchi, Monya mi beri luchi ne endala pa. Hu mi beri luchi ne ju. Nyimun tini la pada khiina. Nyimun tini mana lao. Ni enda lao, nyimun mi la insta sa no. Henga sii Monya, yele le to lao, Tadu sii border tanya. Monya border. Hai. Hoko dao, siilo, badin badin bajo bajo. Monya mi luka da siilo. Wada badin badin, aku aku luka siito cho. Badin badin bo done done be cho. Ah. Wada aku done. Oh, ke. Siilo ai sedenu, hele be sedenu. Ai guju gume siilo ada anu ya roke. Tajo Taking siilo ja ah. Ai tama mutia lao. Inga tai ga? Ke. Talya to, he kanyi mo he. Talya to teka. Gong elun mi talya kono no na impa do ne. Talya to teka. Talya la, ne lupa, ne kalu ne mi talya la, mo dala ke ma ke, ingi durang ke. Mahu melo mahu to, kahu melo kahu to. He no ne lo sani melo do. Ma, tachi ko tato, tate ma ko opa to lo cho. Tate ma lo ko dana. No ngo lo iche lumingko na la masa henu ne. Lukan lukan lala lala no ngiimi tasii jalo pa niimi ngo mi pas bukin sedo. No sii ngiimi el tasii jalo niimi ngo mi pas bukin sedo. No ngiimi sii tasii ke ma bia. Ma, ngo henka taira. Ni dai pa no henka kupa. No ngiimi akali ku dimpuli ko tar kupa la. No ngiimi sii takin sima bia. Ma, ngo niimi sii tala ke ma ke. Ni dai ma sii tala ke mala. Okro ngo siika. Nana mudu na. Ma, no ta chang mi. Ngo tachi ke to to ko. Ta dai no. Tachi ke. Okro apes lilo. Hena mudu no sukor angam nemuk ne dupala. Apa aja? Kira aku. Kira aku masuk. Te, nunu dukan ko tato la sio. Oh, oh, dia ko aku tu tola ngo kaka la. Si cho ang kami. No ne kami si no ke yana si no aku tu kota si amu ilang ngo name abu le. Ngo duta nya koja. Duta. Sio, paja je yo sio. Usi sumber, neka paja sa ada. Oh, neka paja di semana. Aya. Ala, ah. Dia tu ah. Lai ngone ko ni kena. Ala. Sumpa kalo mi paka agi ko nyane che. Mi pa iko ne nyate ya. Manyi mo tong nyalo dun hocho. Ne pa nyamas ne la. Ma, nyamas to. Ah, so nyam. Kasi puchang ge. Ko? Tara si khubo ke ma bia? Khubo sa. Ese pira ke? Niika lingyo aku bia. Muna bil bil ngar ne. Nga li di ma bao. Nga ma paral bu kelina. Ada ngun aja na more insa luston konda jabe so ah. Tapas utaru. Kona paralo ko jabe so ah. Ma, ngo indi ma. Lupa. Ko insa lo sulan tapa ya? Insa. Adio ah. Aduh. Nang ato po. Ma. Har masu. Har mu kurang no insa. Tara lu miyu ka? Ngo ime jama ke. Ngo indi ma ke. Sumpa, bara budo pen la ngo. Lina tep ka kamai ta la. Lenchi ko. Lina ko pa tara. Lina tep. Tara, Tara la no. Hah? Ni ala kala sii. Masa sini gaplas ke galas to na. Gaplas ke. Ya to la na muge. Ni kami rom ni pano ala gala. Koro rong ni pawas ni tas. Sis gaplas ke lanut ni. Ni bus maso ah. Gapla man na. Hiina si lui tane. Rong ni rong ni makato ah. Rong ni ba lute ma ke ah. Hala mo kuning mo pata ma ke. Berapa na kala na? Ai ba. Ma. Hospital. Awa er ni kan so gi jo tambi. Hala, giding giding kita sulu. Hala. Girde gitu jo. Gi kala jo. Aya. Ah. Ah. Berai mapo? Bera kami pakai neko na. Berasi pun tapas do. Sumpa la. Taraji. Ingin apa? Punya nona. Tapas do. Terus mana mana Rio? Ma ini punya apa kalau cuma ini ah. Kalau lu doa. Ah. Sumpa biar. Jadi apa jadi nu? Ah, Sumpa biar lo keche. Aya macha ke? No Sumpa bisa aya macha. Ji entah mana lu ke? Maji jepa ke? Ini lu koro ke? Yang ko lu koro ne. Apa da kamu ini na? Ah, kaman na ini na. Dia apa suah? Jepa man nanu mudola. Mandumi o kami ndol tapata kamano. Asli donyao. Jepa luis dunia ah. Jepa kia. Wah, ngo ta ni kai simi. Iche sipung heru kare buting. Oe oe ude so oe ala ka kasu jo. Beram na jana ka sosma la oe gapan dia pe. Ai kwa. Terso niimi malu. Suaru cho. Tara ngo siitan pa ganga ka nyima nyima lio ka miyu anu mo kama ke ah. Si hiina lui tane. Adi sumano. Ato ajing ude so jadi pa. Wah, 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 wah. Ajing si jalo pa miyu aya siitan pa ama du ke ah. Ngiika kami rane ne siitan pa ama du ke miyu aya. Miyu aya mana siitan pa anu ah. Siitan pa anu, siitan pa anu miyu aya ma ke. Dole ina ko. Adi lo. Insuklo. Tara dua ton teka satre mo da sarang. Ai ke ma. Ni sama sala. Hah? Ni bil bil alo dosro. Alo. O odio kami ane mi lurid manna. Lurid manna. Nunga kami ni hebi dunya. Nunga nyima nyima o. Ani Tara ni lur sisi la. Tara, nunga nyima nyima so aya luto ah. Apa da no? Kami no lus to cho. Ni lus to cho. No hiina luto sirkin no. No hempe la nyanga kanga kami ra no hempe la nyanga no Tara nge so dua dua sini. Kami ka odio ka ane mi ayo la lujike na na. Luto. No lo gyal busu. No ngiimi stapa hemo kamo na luladi. Stapa hemo kamo ladi no kino kodo no ngiimi apa dak pe. Apa tak pela? No inga to. Niimi mo apa tamat. Apa tak pe? No apa kodo hempe ke no nyano. Ni mo ayaman ni mo. Ni mo ya chita lalu kamane. Hira no kete sentin. Sis mo kami yung tay ke ah. No Tara mi so aka kinto ke ah. Ni mo poi poi no katu. Tara benang ngiimi ana nge hamu padu. Ngo chi ke suka dunang kuma. No ngiimi ingkeng mayua. Ma ini ingkita ja ke nga ude si chek mian orang sa. Ude mian la hong ini induk pamasa. Keje iso ya sara. Ke. Nana bro. Ai. Yang mana tu no? Ah ma, sa, sipung kore, aku hei ma. Nana bro. Yo. Ude so ke aya de. Ngoni mata belo Tara ni Sumpa ni ude lulus sesela. Tara kra anu kora yo. Anyar bus tu lo. Bus ma mun ma anyar lo. Mo Tara la nyela. Anyar bus ma siwa la lela. Sipung kora no. Be kora anyar bus tu ke kra kora. Mo tara la kihel dun. Bus tu. Udah so. Anyar duki masih udah so mo akai kaso ah. Akatai kwa. Ke ai kakai. Duma sanyar lo. Sumpa. So what is lo? Sisi ala mapa yawa ni disu ni si aste. Yawa ni disu ni. Nunga nyima nyima huaru sono. Hah? Sisi yawa ni disu ni si aste na. Ni disu ni yawa ni aten. Hah? No sitamba ama lucha. Alo kame nyima nyima huaru sono. Onye yawa ni disu ni si mana aste na. No adio. Nyim suru no yesen babu kapan. Ampa lo lari. Napa lo lari? Ni sitamba lo lari. Kita la kita sepil no. Lucha yo ni kita sepil no. Sumpa, kio lo tap tap no. Yipa. Buda mista manyala ichete mas togia. Ngo hala la mukola duchino. Ko ngoko na koncho kia wabuya so ah. Sumpa, sulono yung ngoni makali kia kanya. So, uri apa ka kento. Ngoni mada kia mada mada la. Sumpa no tami nyima ko nimro. Sinya tami auto no. Sumpa no. Dopo la. Doma na simu akam. Ko, sumai ko perda ismo lat lat ram. Go ke go ke gine ah. Alat. Ke nyima ka. Go ke kile metlu. No ko da kora nyimu na nyika kam ke. Khun lala ma. Khun terla sipa padun no. Ko jari mi la dalam pano nyimu. Kasi bulbul kita. Ke sumai ke. Sige, si si. Ata. Si si. Ami chela no. Sim kama ba. Ayo, la kala na lal don. La siapa no? La de la mano niya. Kuna no empana. Mo ko yus ka bodu palanya. Yes ka bodu para. No. Mami desa balu bon yes ka pe bon. Ngoni sorong e, sa sen tong chet anyo kuma. Aya sorong e. Nunka so ama, so wet ka. Boyo pa chet. So wet ka. Ke so boyo ni a. Ka ka. Ke so wet ka. Ka ka. Nila sila. Ni bil bele ngap dol sila. Ani ni ngap dol ni manna. Ngap dol nin sab kala suru. No kapasto. Lugot. Kunano. Kunane wala. Ni ni tapa kala sus jiji luko to a. Ati kaji kunano. Nati kaji. Nati kaji ni luru kenol do a. Ani kala no luru tempa. Lucha luru to a. Ni ngap dol bil bele kolo sio. Ndoku. Bil bele ngap dol. Api aina. Sipung ka api aina sio. Aku masa ngai tana. Api aina la dia. Api aina chumu dosida. Sumpa, so ke emino ine. Ngo pesa api hanya dala gongi puro ta. Gongi puro to nila. Ni gongi konta sungka ichi ichi pa yu ine. Mami muro gumasa? Mangu muro gicho. Gumu to gicho. Ni me hei la no. Ngiika ma muro yo a, luko biki a. Ngiika dito yo dito. Ngiika dio yo dio a. Taparo reno. Sisem ka dol ke a. Taparo reno. Papura ko bata mango a. Ko kato la tringo. Eso budalo kaga ko sabela. Api hai pila jan duda sila. Sokono muroro tama po. Ko muroro po. Mudolo po la. So aputo. Ko muroro. Udah nem nem muro. Muroro tama pa. Ni apinya ta. Ni bege to a. Mo ingiro ke. Yo no. Yo nyima ta kia. Yo nyima. Suro ke yo per kun no ine. Suro ke yo per kun mo du to ko. No du to ko. Ni mo de tel to no du ha. Huh? Si mo dikilo a. Yo no na si api mi hal mo itana. Api mi hal mo make. Ni na ma ni la. Mo mo na na ko mo chi. Mo na ba ko pas. No lo do bu. Khai tak yom khutok si. Si khutu ya. Nuk tem ni matak. Mus ingiro. No impa se. No impa. Ni betai la no ni berpala. Mo hem dol insta cho. Tem ni make. Ate aya. Sumpa, no kela masa dutana. Ma, ate ngoki masa. Bedani maya pusu doa. Ate aya pusu teman na. Nung pandang mo dola. Sumpa mi atanya lus nyara ni. Bedani mi hemo kamo dola lu dola lu doni. Nim lu masa. Ate, mo ngiimi ano hemo kamo la di ludo. Mika audio ka. So angara la ka an mala mi ano hemo kamo la ludo. Mo ano inge hado. Sumpa, no ngene nge hapa dula di glau. Udah tora kusa. Ma, ate, sisi lo dango inte kumake. Ngo mo mi ichi kakate rangke. Puja ranga mi nge haja mo imilo ho ngone mi lo kuya so. Eni mana pa dule yo ah. Am lo kuya pe ah. Ah, ate. Toi ko kya? Toi chwa. Toi ko. Sumpa. Ni sura ate kin, tara masa ate kin. Ni tara chi ate chasna. Nate? Nate ate. Nate ni lusto. Ate kin ni la lusto, yang yang lusma. Hang lusma. Sisu apa lu kutu ah, ning ni lusto. Ni ni la lusto ya. Hang jalus tu marung kula. No panya penya me kutu kino nate ngam aya bumala. Hanjan lusma ke badan. Lus de ma. No la mo tang. No nate nate ba aya bumal kaya pala no ni mo tara has papa. Kachuan ka patukin no. Huh? Ni mo kachuan. Ya si ko asta la. Adio. No mo taglat ka. Ato milo ko no luta la luto taglat ka no. No ichi hasis to du du kino nya. No nate luko tilo. Ngam aya bumala. Ngam yela nya lualo ka to la no. No luko tilo nate no. Ngo lancha luko mate. Luko mala no. Ni mo na me no surya. No panya benja mego ma no mutu delala. No bengo tilo. Huh, sekre de bato. Sumpa no, aja te ni go bomas te a. Tabalo Sumpa no. No aja te ni go bomas te ala. Sumpa no tanang te sisum nya a. Talasut manna? Talasut manna la? Sumpa no, aja te ni la luko te kino. Huh? Ni la luko no. Sumpa no. No hala hari kino. Kanya to kani mo patamo. So dia mo to no ah. Ko. Sio, dua mi tu muda dalam malam kalau dusino. Janji ko nasi. Apa sih? Sih, muda lempak. Kok. Abu, udah la Sumpa mi mumpas tuh kira. Mumpas tuh yo. Nudu yo. Kolo cho. Kolo yo. Nuang lu mas tua. Mo se londum to cho. Onu la lo bido bi ke das dan mio. Ma, kana mana las, si los ton. Uno ba kana ma mi ka ai che das don. Ma, bilo Sumpa ngani, Sumpa ngoni bilo jak ludu pa hengka hengka, lupo nila, lama pa. Abang ludu pala. Ngoni mi pa kia ludu pa hengka dona. Abang ngoni mi halu ne dona hema to kia, ngoni mi ajin pas king suna, bilo jak ngoni mi ajin aya las king suna. Wah, wajan dong taki sama doang, ngoni mi ano ya tus teke, ada. Ngoni mi hoja batala ke make. Sisi ada bedangi ni mana bus dupta. Beda mi ngo eng la tamas te jalo pa. Ngoni mi aide le pa ajin pas bukin sinene. Ngoni mi eng la ichi te taki mane. Sumpa mi milu ka angkle. Nga tampa bedako inene ho sengo kana mala la. Mo nyemen pe beto bas kente mala. No, ato lubus la madoran la. Mi ka mi milo mio. No mana duin sukun undi pene sene video no. Si aya make lalu bio. Mango kura mo nyemi ai do bas kente mala luling lustu. Ngo berani melo laki make ya. Wah. Sumpa mi kes lak no. Wah tara wah. Hela lu yo kau. Nu ni magala la nu mi ala lula lua ku kula kami yo. Helo supu ka aga kepala. Ngone ka dumi la lu kuya kudan ah. Lute kuma. Ngolo kita lute kuma. Yar gala ser ngo lute kuma. Ichi pun helo supu ka. Kau kusa kau kura. Kai kaja dado. Dulu na di je kutu kuno. Kolo jo mayang kau kuna. Kolo. Sisi di nyimon tas ne kudo. Siman. Nugala nugala teka. Nugala kendo. Siro, siro apin je dune no, aki au si dijatu no, ami au jatu no, dar chacha no. Wah, Sumpa ni makleo, Sumpa dulio, apin taro, chanti chanti mu diton dune. Sumpa ni makleo kau si aya re. Ni muka mu golo si kola ni mula ka mamu khaya. Udah udah si lo mi tara de le tu kula. Awa empo kali, ura empo kalu. Aya re. Sumpa mi awge si no. Sumpa mi ngore nyore ni palu batak make hemo kamu la tango sulu ami okla lupla lutek make. Yaru gala sida ngo lutek make ate ngam gyo kins kuma biwa.